Thlarau naw, thlarau ṭhang naw chun chu Pathien thu pui. Tiem khawm an tiem hring thei le. Korinth khatna bung 2 chang 11 ei en a, iem a hril le. Thanghai dam en peng peng ro. Mihriem ngaituona, suongtuona chu mihriem sungrila um bawk naw chun tuin am hre thei ta. Chuong bawk chun Pathien thuhai thlarau bawk naw chun tuin am hre thei ta ti. Pathien thuhai thlarau bawk naw chun tu khawm an hre thei naw. Bible thlarau a ni leiin, thlarau bawk naw chun tuin am hre thei a. Khek rak rak ka ta, hril rak rak ka ta na chu zawm um chuong naw ding. Hre kur in ta, in na in bengvar kur ta, ṭimpui in ta, zawm um naw ding. Pathien thu hi ngaisak ei tiu. I lungrila Pathien thu ngaisak ro. Hringpui ro. Thipui ro. Dampui ro. Natpui ro. Hlimpui la. Chanchin Ṭha hi i nun kha Pathien thu wat khat khan sukdanglam raw se. Chanchin Ṭha hi thil thaw thei a. Pathien thu hi thil thaw thei ei ti sia. Iem a ta, i nuna khan Pathien thil thaw thei an lang naw. Vawizanin. Iem a ta nang a nuna khan Pathien thil thaw thei an lang naw. Pathien thu iem a ta a thuoi naw che. I dit zawngin i fe a, i beidong phat Lalpa kuom i tuk lut a. Iem a ta Lalpa i nuna thu nei naw. Iem a ta Pathien Chanchin Ṭha i nuna ro a rel naw. Ngaituo, i ngaizawng pan ro a rel a nih. I ngaizawng nun ro a rel maw? Duhamnan ro a rel maw? Thabonan ro a rel maw? Vawizanin. Ṭha ei tina, fel ei tinan ro a rel maw? Pathien tieng ṭhang naw tina ni hma. Lalpa tienga ṭhang i ni tak tak chun a thupek zawm i tih. Pathien ropui raw se. Pathien tienga ṭhang hai in Lalpa thupek khen zawm a suk naw, a thupek zawm. Chanchin Ṭha Johan bung 14 chang 15 iem a hril le. Nangin in mi hmangai chun ka thupek hai zawm in tih ti. Pathien hmangaitu tak tak chun a thupek kut zawm a suk naw. Nang i zawm, vawizan. Pathien ka ṭi i ti kha i ṭi naw. Pathien ka hriet i ti kha i hriet naw. A chen, a chen naw khawm i hriet le. Pathien kuo i hriet tawk tawk naw. Ka hriet in ta khe fo le. In mi chek ka ring mi ni naw maw. Pathien neka in hriet ka ring mi ka hriet cheu. Electric kuo hriet chieng le min ti. Electric hi ei hriet chieng hi chu ei tawk chau le mi man hlum ding ti hi ta. A power le electric ṭin um zie hi le tu khawm la thlen ma mai um le. Ei hriet chieng naw. Chuong le ka hrat em Pathien kuo hi. A nina tak hriet chieng la a tieng ṭhang i ta, thupek zawm i ta, a hnung zui i ta, sawl la ka kham. Maksan ta ama tieng ṭhang hlak ei tih, Pathien ropui raw se. Ṭhang ka va lak nasa lawm lawm te. Lungril po po, theina po po a, Lalpa ta dinga inpek po kha nam. Hriet chieng la ei man le. Hriet hai sien la ropuina Lalpa tu nam hem deng an ta ti reng an hriet naw lei chau. Hla siemtuna tin naw. I hmela lawmna kim chu nang ngei nei muongna chu. Mi tin rengin lo hriet hai sien la chu. Tun suol lawmna zawng an ta an boral na ding chauin. I hmela lawmna kim chu. I hmela lawmna kima. Chu lawmna kim ngei chu nang ngei nei hi ni. Nangma nei ngei hi ni ti ni chu Pathien ropui raw se. I hmela lawmna kim chu nang ngei nei muongna chu nang ngei nei chu muongna ni ti se. Chu chu tak el chu mi tin rengin lo hriet hai sien la chu tun suol lawmna zawng an ta an boral na ding chauin an hriet naw lei chau a suol lawmna an zawng a ni te. An hriet naw lei chau a khawvel par thla an ni reng naw. Ka hriet ti hai sien la chu. Ei ram kuo hi aw. Thlarau fel lo ti chu naw ni. Lalpa kuo hriet chieng la chu. Tui hril khawm chu naw mei ni. Ei ti Pathien a mi hril ding a ni. Pathien ropui raw se. Ka ṭi i ta chi i ṭi le, ka hriet i ta chi i hriet le. Hriet tak tak ni la che chi i nun sukdanglam a tih. Hrietna, hrietna ti khawm hi Thlarauvin an hriettir, Thlarauvin an hriettir, a suk hring Thlarau thuin um a ni nawh. Ka hriet ti chu hriet naw ni. Tu kum kei khêl ka la hril ṭhang ti po, la hang ngir vat ta u hang ti la chu ngir ta le ti u. A, boi na ding. Kha ve la u mei na ti na naw ti ni. Chem, chem. Pui maw. Tukhom kei mi ka la den ṭhang ti po ei ban phar ta le ti u. Phar ta ro. Ei ha. Pathien ram chu hla ta ving ving maw. Ana, zan khuong uin, Solomon thli na chu. Kha ram Isu ram, Isu an en dia, lungngai thlaphang a um e, ka ngai. Pu Thangngur in hang se. I, ṭha ka ti pek, pek a chu Jerusalem a zu um a hoi an nawm a hla phuok hi. Hei an tum sa, lem kul sung so hang ta. An ni lai ṭhang hoi na, tukvera an ṭhang hang en ro le ti hoi. Pathien le inpawlna neituhai hi, Lalpa le umtuhai. Manipur a tukin Jerusalem kul ngai, tere ka Pu Thangngur in hla zuk siem. Thlarau le umtuhai chu, an lo van hmu ngai de, an lo van pawlpui nasa de, Pathien ropui raw se. Pathien tienga ṭhangtuhai chu an fie kar le. Hei an tum sa, lem kul sung sawng ta maw. Mipui an inkhawm a, khawvel par an thlan a, nun khuo an pham a, khawvel par an thlan a, nun khuo an pham lai. Kal Jerusalem sunga mi kha, Gethsemane sunga mi kha intin. Kei Lalpa, sawi an tum ta, mipui tieng pang kha an hril zo an. Gethsemane huon tieng a zuk ngha nawk a. Kei Lalpa, sawi an tum, Gethsemane huon sunga san. Kei Lalpa sawi. Ṭha em em a ni naw. A hmelma han, ka la lan ṭhuoi, an ti nawk a. Thiempu Lal in sunga, ama an tum pek a, en nuomin an sim. Nung sit chu maw. Zing khuo a hung var pha khan chu, a thina ding thlang chu a pan. Aw, hmai tum tuhai khan a nina hi hai si la chu an tum ngam ka ring le. Phi nung khira khit tuhan a nina hi hai si la chu an khit ngam ka ring le. Nuoi le van la ran hi naw lei chawan naw. Vawizan i hi naw lei chawa sawl thawng a mi ni ti vawizan insir ve ro. Ka hi ni ti ka ina hi man. Vai khap khap ka hi ti ta naw. Sawl sim thei bawk lo. Pawrchena thaw zing bawk. Khel hril zing bawk. Ruk thaw zing bawk. Mi dem zing bawk. Ana, ban ro vawizan in. Pawrchena hril zing bawk. Inthieng nawna po po, inthieng nawna kai tum zing bawk. Nuhmei pasal suk pawrche zing bawk. Nau din zat si. Pasal nei nuom bawk lo. Nau suk tlak zing bawk. Pathien hi ka ṭi ti pek khap lo ro vawizan in ti naw. Hriet khawm in hriet le. In hriet khap. Thil lai, thil lai suk poi naw. Hriet le. Le, kei chu ka nina kan hriet. Vai khat nuhmei nei ka na maw kei chu. Pawrchena kai zing bawk. Kei chu a ni ni ka ni ta. Ka nina kan hriet ta. Nunghak ni si, tlangval ni si. Ka la thienghlim fak kei chu ti po kha. Vawizan hin. Pathien hmingin ngirna thu hang pe ta lei ti aw. Hang pe ta lei ti. Pahai kei chu nunghak mi nuhai ka la beisei ṭhak ti po kha Pathien ropuina dingin ngir dingin thu hang pe ta lei ti. Ka la ṭai ngai ṭhak ti po. Tumawng ben rak ta khawma leng dang sai tum zing po. Ka va ṭha pir hlak ka tina chom na. Pathien ram hi lawm lawm a ta lo te ieng lei am a na. Posting chu lei ṭha ta lo. Aw, kei lam sa ram pan ding khawmin thlang bar veng nei ta. Lam sa ram pan ding khawmin nunghak veng nei si. Dan a hang ti ding khawmin lekha pak tlang a tam tak lei kun. Dan hai khawm a hlu ta naw ni te. Sik pei u naw ni te. Dan hai khawm a hlu ta naw ni te. Ieng am khawm mi ngai ta le. A poi. Boruok ring ring ngei naw ni. Ama nuom a pa in ti thei zing an ta ti na. Iemani bik le in ti thei ti. Ring ngei naw ni. Ei suolna lei, ṭhat nawna lei, ei hmu por che po, ei hmu tep lo zo chu tam naw maw. Vawizanin a liem chu liem ni raw se, a fe liem chu fe liem ni ta raw se. Vawizanin nun tharin Pathien tieng ṭhang ei tiu khai. Lalpa kuom tieng fe ei tiu, Pathien ropui raw se. Tu khawm ka tieng a ṭhang naw chu mi do ti sia. I suolna chu i suolna lo ni raw se, a liem chu liem ni raw se. Lalpa tieng vawizanin surrender ei tiu khai, Pathien ropui raw se. Chu chu poimaw ni ka hriet. A na chu hieng hril rak lam ṭha chuong lo ding maw, hri hri ka rei ta, he lu mei ta, ṭha chuong lo ding. Mathematics hriltu chun mathematics a hung hril a. Science hriltu chun science, history, chemistry, biology, physics, science, subject tin an teacher ei nei a. Class master ei nei vong a. Kha ngai kan chan an hung hril a. A va hril fie deu, a va hril thiem deu ta. Subject an hung hril kha an hril fie ta lo. Ei hriet thiem zo an hung hril a. An hung explain a, a ṭha ta lo. Ka va man fie lawm lawm ei ta. An thil hril kha a fie ta lo, a na chu thlarau tieng pang ṭhathnempuina ei nei ṭhat nawh. Mathematics hriltu chu an hung hril a, ei fie ur ur a, pawl 10 khawm ei pass a ni teh. Ṭhatnem i thlarau ṭhatnempui, a ṭhatnempui le. Khawvel tienga chun thiemna varna ei lo ṭhatnempui el thei. Mi ena khi lo kai phak el thei. Thlarau tieng chu khuai ni kha. Kuchin hri lo. Khawvel a na khi lo ni chun thlarau tieng khuai lo ni. Chuong chun subject hriet a hriet um thei Pathien thu hi. A va hril fie deu, a va hril thiem deu, hre thiem in ta, hre in ta. Suk hril tieng nun a ṭhahnem chuong naw chun Pathien thu hrietna kha. Aw, suol ṭitna hi nei ngai naw ti ni vawizanin. Suol ṭitna nei ngai naw ti ni. Hriet fiena le hriet thiemna khan aw, suol ṭitna nei ngai naw. Hriet chiengna le hriet fiena tak tak, hriet chiengna tak tak, thlarau le inchen chil nunna tak tak, kha hi damna ni. Nei na tu na ni. Khawvel hniang am na chim a na, Krista nei hi a ni, Pathien ropui raw se. Krista thlarau nei hi nei na ni ka ta. Nei naw chun chu, chu chu si buoi ngat ngat ding. A na, Pathien thlarau i tawk lo kha ti um am, hre kurin ta, ngai kurin ta. Naupa tlanhmang hi, nung tawlan entirna a ni lai zingin. Piengthar lo tieng pang hang inlet lang. Naupa tlanhmang chu a umna tukin a har, a umna tuk, a umna hmuna khan. Ṭam nasa pek a tla. Ieng khat fak hai khawm fak ve naw ma. Ang harun phing chun. Thawm thaw ka ta. Pa bana mi hmu ma le ka. Pa, nangma, pa bana mi hmu ma le, mi hmu le, nang mi hmu a. Thil ka suksuol, thil ka suksuol a tiin peng ka ti tia. A har a. A umna hmuna. Revival dong ta maw. A dong le. A pa kuoma fe hma chu revival dong naw ni. A har a, naupa tlanhmang chu a umna hmuna tukin a pa ṭhat zie hriet a, a pa in a fak seng lo hriet a, a pa ni zie hriet a, ngaidamin ni dingin umna hmun thuthluk a siem. A na chu a pa ngaidam tak tak a hriet chiengna ding chun a pa in a hang pan a ngai um nawh. Vawisun ei umna hmuna Pathien ṭhat zie in hriet a, insawm tum lo. Pathien fel zie hriet a. Pathien ngaidamna le Pathien chenchilna, thlarau inchenchilna tak tak nei ding kha Pathien ṭhatna fel ei hrietna. Lalpa i pan a fe ṭul an nawm. Pathien kuom tieng i fe ṭul an nawm. Pathien ṭhatna ral khing hriet a. I hrietna khan vanram kai naw ti ni. Hrietna khela Thlarauvin a hriet. Ringna khela Thlarauvin a hung hriet. Thlarauvin a hung ring. A hung sukhring ringna. Hrietna khela Thlarauvin a hung hrietna ringna. A hung um tak tak. Thlarauvin hriettirna le hril le sei mit lang a tawm ding deu. Korin le, Efesi bung 1 chang 13 ngai chat chat zo a. Hi tak el hi. Korin ama chun, Lal Isu ama chun, nangni khom, thutak thu, in sandamna chanchin ṭha chu in ngai a. Ngai chei ngai an nawm, in ngai a. Chu i ngai an nawm. Ring khom in ring hnungin a ti chu. In ring hnungin ama chun Thlarau Thienghlim chu a ta in chikin in um khat a. I nei. Thlarau na tawk hring che. I ringna, i sui ta dinga i hriet a. I ring hnungin Thlarau na tawk na che. Iengtik kum kham a na. Iengtik kum kham Thlarau na tawk che in hriet a. Sam number 87 chang 6 a en chun, hi pa hi, hi nu hi, chu taka pieng a nih, chu laia pieng a nih tiin, mi tin Lalpa hming a la lam ding a nih, ti ziek a ni sia. Thlarauvin iengtik kum kham an hriettir che a. Lalpa mi tin hming a la lam ding a na. Tu khom hringna buang hring sing naw chu, mei le kat kam ti la pei an um a ti na. Iengtik kum am Thlarauin an hriettir che. Thlarauin iengtik kum am a tawk let tak che a. Piengthar lo ko kha, la hang ngir da le tiu na ke la ngir ei tiu. Sukhringtu. Maw Elizabeth, an naw. Sukhringtu nei lo chu a ko pa la mei mei chin le. Suol thaw nawk pei. Hmangai hai le hun chang hmu nawk pei. Vawisun mani zan seng che kei ti va. Mani ram seng che kei tiu. Ṭap hla bung 3 chang 40 na em ka chong suol. Ṭap hla bung 2 chang 40 na. I bung 3 chang 40 a khan. I ei lampuihai chu fe ngei ti va Lalpa kuom tieng kir ei tiu ti na. Mani zan seng fe dinga Pathien mi ti na. In fe ngei ta Lalpa kuom tieng kir tiu vawisun. In hriettir nuom an nawm. Tirko Paula chun Galati bung 1 chang 10, Galati bung 1 chang 14 chun. Mihriem kuoma hmu kan naw. Mihriem kuoma hmu kan naw. Tu min chu tirko kan ni bok naw. Isu Krista inlarna leia hmu kan ni ti chu. Isu Krista hung inlar a hmu kan ni ti. Pek a um a ni chu. Isu na kan kuoma chatuon hringna ka pek, Pathien ropui raw se. Pek a nei ni chu Paula. Hringna pek a ni naw. Vawisun i nei. Thlarau hringna i dong che. Mani zan seng aw le. Ngai teng veng ro piengthar chieng lo lo hril ka ti aw. Piengthar chieng lo chu Bible tiem chakna an nei ngai naw. Thlarau a ni leiin, an nia Thlarau um naw leiin an tiem pei thar naw. Thuril tawm le an thuril nen chan lo nan thaw vo ta ku chun an inhnik naw. Nunghak lai le len chu chu khawvel ṭhalai nai ta. In ṭhalai ka tlangval lai ka ring naw ro. Ṭhalai, ṭhalai naw Thlarau mi thu a hrim naw. Ka piengthar char missionary ka fe ni ka ti. Robocop a artist hmanga John Robert ni rek a tan mi ring thel le kan ni vong reng an naw. Naupang ro zo ro chang kha le thu nan ka sak pui a. Nang i pa ta i nu tai la sam naw ka pe u. Ana, ka piengthar a ku nan let ta pe. Ei PUBG ni la kap ra, kap ra, ta nu ma lo nei thak lo a, Kargil laia zun tal, zun tal ti chi. PUBG, ti kai la par ko le lai ing, Pyramid of Ice suma ta kha, Setan in kha ṭhalai na control na games hmangin. Par ko ta. Par ko ta nei fo. Chu chu ṭhalai hana a man che mana. PUBG ne lak po tu kan in ban lang phar da le tiu na ke phar lo o. Hi hin nun a ni ta le. Kei ka phuk fo man ṭhak na Bible ti che. Mi tam tak hnungtieng hmatieng tlan an ta tina. Daniel bung 12 chang 4 chun hnungtieng hmatieng an tlan renga. Pathien thu hrietna nei tum ta loin hnungtieng hmatieng khawvel thil an tlan ding thu hriet nana. Lalpan hmun chu chang ta naw ni te. Kan pieng thar kan kei, kan pieng thar kei kha. A mak chu ka ting a tel ka pieng thar kha. Ka thlarau, keima thlarau hring nun kan Bible tiem nuomna ka nei le. Bible tiem chak hlawk hlawk na ka zuk nei chu te. Thlum ka ti ngawi.